ʻUa here mai, ʻia ora na tātou i teie mahana ʻāpī, tā te Atua i faʻafānaʻo faʻahou ia tātou, ʻia haʻamāuruuruhia te Atua, nō tōna maitaʻi, nō tōna aroha i niʻa ia tātou, tōna tīaʻi, tōna pāruru ia tātou, i te mau mahana tā tātou i rātere mai. Inaha i teie mahana, mahana mātāmua nō te ʻāvaʻe tiurai, ʻāvaʻe ʻāpī, hepetoma ʻāpī, e tuatāpaparaʻa ʻāpī tā tātou i te pāpaʻiraʻa moʻa a tō tātou Atua. E ʻo tō e faʻaroʻo tāmau mai nei, Pōrīnetia nei nā te ara, ʻia haʻamaitaʻihia te Atua, nō te mea ʻōna te Fatu o tā tātou parau mau e taiʻo ra i te mau mahana atoʻa, e tē hōroʻa mai te itoito nō tō tātou oraraʻa faʻaroʻo. E haʻamāuruuruhia te mau feiā e haʻapaʻo mai ra i te haʻapurororaʻa nā roto i te rēni o te reo o te tiʻaturiraʻa, ʻua riro te reira e faʻafānaʻoraʻa ia tātou i te faʻaroʻoraʻa i te parau a te Atua. I teie mahana, i teie hepetoma, haere atu ai, e fānaʻo tātou i te faʻaroʻo atoʻa i te ʻorometua Didier, e ʻorometua ʻōna nō te tuhaʻa i Moʻorea. ʻIa ora na te ʻorometua Didier, e aha tō ʻoe huru? ʻAita, maitaʻi roa, maitaʻi roa. Mai te mahana, taime ra ʻua mataʻihia, taime ra ʻaita, mea maitaʻi roa. E ʻere ānei mea ʻoaʻoa i te nā atu mea ʻataʻata maitaʻi. Te māuruuru ra i ʻoe i te oraraʻa e rave i te fenua Moʻorea. ʻIa haʻamaitaʻihia te Atua, voilà. Hou tāua e haʻamata atu i tā tāua tuatāpaparaʻa i te poʻipoʻi. E ani vau iā ʻoe te ʻorometua Didier, ʻia ani te vārua maitaʻi, ʻia ʻāpiti mai i roto i tā tātou paraparauraʻa. Māuruuru. Voti roa. Tō mātou Metua here i te ao ra, māuruuru rahi iā ʻoe. Te hōroʻa mai i te taime fānaʻo mai, fānaʻo mau nō mātou pāʻatoʻa nei, e faʻaroʻo mai nei te faʻanahoraʻa, haʻapurororaʻa parau o tā ʻoe ra parau. ʻIa tauturu rā ʻoe e māua toʻopiti atoʻa nei i roto i te arataʻiraʻa i tā ʻoe ra parau. Hōroʻa mai i te ʻite, i te māramarama nō te reira. I te iʻoa o Ietu Metia tē pure atu nei. ʻĀmene. ʻĀmene. Te parau e rave ānei ra e ʻāvaʻe ʻāpī teie, e ʻāvaʻe tiurai, mau mahana faʻafaʻaearaʻa haʻapiʻiraʻa nā tā tātou mau tamariʻi. Hinaʻaro nei vau e haʻamāuruuru i te Atua, nō te mau fānaʻo tāna i hōroʻa i tā tātou mau tamariʻi, tau haʻapiʻiraʻa, tau mea hiʻopoʻaraʻa ānei, ʻia haʻamaitaʻihia te Atua nō te mea ʻua manuia ʻoutou i tā ʻoutou mau haʻapiʻi, nō tā ʻoutou mau tuatāpaparaʻa i roto i te fare haʻapiʻiraʻa. E haʻapaʻo maitaʻi i te mau mahana faʻafaʻaearaʻa, te revarevaraʻa paʻi nō te haere i te faʻafaʻaearaʻa, les vacances, e ʻia pāruru te Atua iā tātou i te roaraʻa o teie mau mahana tā tātou e fānaʻo ra. Hou tātou e haere atu i tā tātou tuatāpapa i te roaraʻa o teie tuatā, nō te mea tuatā ʻāpī teie, tē nā ʻō ra tā tātou tuatāpaparaʻa i roto i te tuatā ʻāpī, mau pāpaʻiraʻa ʻevaneria ia a Mareto. Hou tātou e haere atu e riro hiʻo mai na tātou, e riro ānei te ʻorometua Didier, e aha tā tātou i tuatāpapa mai i teie hepetoma i maʻiri aʻe nei ra, ʻaore teie tuatā i maʻiri aʻe nei ra, nō niʻa iho i te tamaʻi rahi i niʻa i te raʻi, e ʻo tē haere mai i te fenua nei, e ʻua tiʻa te Atua i te hōroʻa mai tāna tamaiti, nō te pohe, nō te faʻaoraraʻa i te mau feiā e hinaʻaro ra i te ora. E riro ānei te ʻorometua Didier. Nehenehe anaʻe e faʻahaʻamanaʻo mai tā tātou tuatāpaparaʻa, māuruuru. E, ʻoia mau ā, māuruuru maitaʻi nō te nā uiraʻa, ʻoia mau tuatā ʻāpī teie, te auraʻa ra, e pūʻohia tā tātou tuatā nō teie mea tau mahana riʻi nei, te tau hepetoma nei haere atu nei, i teie tau hepetoma i maʻiri aʻe nei. ʻOia mau mai tā ʻoe e ani mai ra nō te haʻamanaʻoraʻa, tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, tā tātou haʻapiʻiraʻa tumu, i te roaraʻa o te tuatā i maʻiri aʻe nei. Mea ʻōhie roa te haʻapiʻiraʻa, mea ʻōhie roa te ʻohipa i tupu i roto i terā tuatā tā tātou i tuatāpapa mai. ʻOia hoʻi teie ïa te parau rahi tā te mea e tupu ra i raro nei i te raʻi, i raro nei te fenua nei. E aha taua ʻohipa e tupu ra, ʻoia hoʻi, tō ʻoe ïa ʻohipa tei tupu aʻe na. Mā te ʻore te taʻata e ʻite mau na, e aha mau na te ʻohipa i raro nei. Haʻamata rā mai tā tātou tuatā i te mea terā maʻiri aʻe nei, tē vai ra terā tamaʻi rahi tei tupu i niʻa i te raʻi, toru pō pene 12 ïa, mai te ʻīrava 7 tae i te ʻīrava 13. E tē ʻitehia ra ē, ʻua arataʻi mai ïa teie nei teni rahi, te hōʻē i niʻa hoʻi toru o te mau merahi a te Atua i te ʻāpeʻeraʻa iāna. E i roto tā tātou haʻapiʻiraʻa, e matara mai terā parau ē, terā tamaʻi i ra niʻa, ʻaita paʻi ʻōna i faʻaea noa i niʻa. ʻUa pou roa mai terā tamaʻi i raro nei, e hōʻē ā tamaʻi ē. E haʻamau nei taua tamaʻi ra e haʻapoto nō teie parau, e ʻitehia ʻōna i roto ia Tōrinetia pene 2. Tōrinetia 2 pene 4 ʻīrava 4 te taiʻo atu ra tē nā ʻō ra. ʻOia te feiā i haʻapōirihia tō rātou ʻāʻau faʻaroʻo ʻore e te Atua o teie nei ao, ʻia ʻore te māramarama o te ʻevaneria hanahana o te Metia, o te hōhoʻa o te Atua, ʻia ʻanaʻana mai i roto ia rātou. Teie, teie te parau rahi. Te parau rahi nei, te mau, ʻa tahi roa te mau taʻata faʻaroʻo ʻore. Te auraʻa, te mau taʻata terā i ʻore fāriʻi, i ʻore paʻi i fāriʻi te ʻevaneria mai tei hōroʻahia mai tātou nei. E nō teie faʻaroʻo ʻore, ʻoiʻoi noa atu ra e tamaiti terā nei, nō te haʻapōiriraʻa, tē nā ʻō ra, ʻoia te feiā i haʻapōirihia tō rātou ʻāʻau faʻaroʻo ʻore e te Atua o teie nei ao ra, ʻia ʻore, e te Atua o teie nei ao ra, tō rātou ʻāʻau faʻaroʻo ʻore. ʻIa haere nā hia, i o teie te parau e ʻāʻau faʻaroʻo ʻore, i roto te reo farāni, pāpaʻihia terā taʻo intelligence, ha? Intelligence. Tātara na tāua teie taʻo intelligence o te reo, i te taʻo tumu hoʻi o te pāpaʻihia i te reo o tō rā, o i mūtaʻa iho ra teie ia reo Hereni. Tē vai ra terā taʻo noema tē matara mai. Terā taʻo noema, tōna auraʻa, e ʻere i te māramarama. I terā rā parau ē, la capacité de prendre une décision. Hōʻē vāhi terā e rave ai hōʻē taʻata hōʻē faʻaotiraʻa. Tīʻo teie tamaʻi rahi, mai tei faʻahitihia terā tamaʻi rahi i niʻa i te raʻi, i ʻaratō ai ʻoia te rahiraʻa melahi nā muri iho iāna. I ʻō teie vāhi nei terā noema te haʻutiraʻahia e Tātani. E teie ʻohipa, te rave-atoʻa-hia ra i raro nei. Te mea e tātou e faʻaroʻo ra i teie mahana. Noa atu ā e faʻahiti ʻoe, e parau ā ʻoe, hōʻē hiʻoraʻa poto noa. Te parau rahi i teie mahana, ā, haʻamori noa atu ā ʻoe i te tāpati, haʻamori terā i te tahi tāpati, hōʻē atu ā. Tīʻo teie ʻohipa te haʻuti-atoʻa-raʻa, tē ʻite ra tātou hōʻē hiʻoraʻa nō teie, e rave rahi ā mau parau nei, e parau nei iho teie tumu parau. Teie rā parau rahi nō tā tātou toata i maʻiri nei, tei niʻa iho ia terā tumu mātāmua roa. Te ʻohipa i tupu nā niʻa iho i te raʻi, te ʻohipa atoʻa ia e tupu ra i raro, nō te aha, i au tā Itaia pene 14 e faʻahiti ra, ʻua hinaʻaro ʻōna ʻia riro mai ʻōna ei Atua atoʻa. Te auraʻa ra, e rave ʻōna te mau faʻanahoraʻa atoʻa, i te ʻaratōraʻa mai te rahiraʻa taʻata tāna nei e ʻume mai nā muri mai iāna. Te vāhi peʻapeʻa ra i roto, tē ʻite ra tātou ē, tē haere atu ra tātou i te hopeʻaraʻa. E ʻua ʻite Tātani tē tae atu ra i te hopeʻaraʻa. E faʻanaho mai ʻōna hōʻē faʻanahoraʻa, hōʻē faʻanahoraʻa rahi. E ʻia nehenehe pauroa, e ʻia nehenehe te rahiraʻa e hiʻa iāna. I roto te pāpaʻiraʻa ʻĀpōsetolo, pene 12, pene 13 te tūʻatiraʻa i roto. Terā ia taime terā 12 tūʻati ʻōna i niʻa i terā puaʻa mātāmua o tei tiʻa mai mai roto mai te moana. E tūʻati ʻōna nāna teie i faʻatupu. Te vāhi pāpū, faʻatupu ā te teni. Hōʻē faʻanahoraʻa mai tāna i faʻatupu na i roto nā terā, nā roto ia teie te piti o te puaʻa. Teie parau rahi tā tātou hiʻo mai i te toata maʻiri aʻenei, e parau teie o te faʻarāteahia. Nō ʻoe te nūnaʻa, terā nūnaʻa e ʻāpeʻe nei te hinaʻaro o te Atua, e tō ʻoe ananahi ra. Te parau haʻaitoitoraʻa ra roto, tē nā ʻō ra ē, taiʻo na mai tātou te pene 18, Apokalupo pene 18 i te pene 19. Nō te pene 19, te pāpū maitaʻi hōʻē ʻōroʻa haʻaipoiporaʻa tei tupu e te ʻĀrenio. Au hoʻi ia raro te hapa, parau haere roa te hopeʻa. E te pene 18, tē faʻahitihia ra te parau nō te poheraʻa, ʻo te haʻamouraʻa, te auraʻa ra mau mau ia tōna parau. Te Atua, e te Atua aroha teie, ʻere ʻōna te Atua ʻino. E aroha te Atua. ʻO tātou rā teie nei tā tātou taʻahiraʻa, tā tātou mau faʻaotiraʻa. I e moʻehia i te Tenete, i te taime hara ai ʻĀtamu mā, e te matara mai ra terā parau iāna: E ʻĀtamu, tei hea roa ʻoe? ʻIa ʻite ʻōna tāua terā parau ʻĀtamu, ʻere te iʻoa teie. ʻEre roa atu hōʻē iʻoa teie. Terā iʻoa ʻĀtamu, nō roto mai ʻōna terā taʻo Adama, te repo puehu. Te auraʻa ʻia piʻi nei ʻōna: ʻĀtamu, tei hea roa ʻoe, tē piʻi ra ʻōna te mau taʻata atoʻa o tei hama. ʻO puehu, mā te māʻiti ʻore. Mai te tamariʻi ʻaiū e tae roa atu hōʻē taʻata paʻari, hōʻē piʻiraʻa terā nō te tāʻatoʻaraʻa. E te vāhi tūʻati ia o te Faufaʻa ʻĀpī, taiʻo na mai Mataio terā, terā te mau mātau ia, tē nā ʻō ra ʻo rātou te parau ē, tei hea roa te ariʻi fānau ʻāpī? Nā tātou terā tuhaʻa, tātou te taʻata. ʻUa rave te Atua tāna, mā te piʻi, tei hea roa ʻoe, e ʻua rave te Atua tāna taʻahiraʻa, tāua teie mahana ʻua ʻite tāua terā parau, nā tāua atu ra e ʻimi: Tei hea roa te ariʻi fānau ʻāpī? Tō tātou ia tiʻaraʻa i teie mahana. Terā te tahi haʻapotoraʻa nō tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati nō te Māuruuru. Māuruuru, māuruuru tō ʻorometua Didier. Tē ʻite ra tātou mai tā ʻoe e faʻahaʻamanaʻo mai ra ē, tē faʻaʻite mai te Atua i tōna aroha. Te toparaʻa te taʻata i roto i te hara, ʻua faʻaʻite te Atua e aha te mau taʻahiraʻa e tāpae atu ai i te vāhi e faʻaorahia. ʻAita te Atua i ʻōpani iā ʻEva rāua ʻo ʻĀtamu i te ʻamu i te māʻa i roto i te ʻō i Etene. E aha rā tā rāua e au ʻia ʻamu? ʻAita te Atua i ʻōpani ʻia haʻamorihia ʻōna. E aha rā te mahana e au ʻōna i haʻamorihia? Nō te mea, tāna tāpaʻo i hōroʻa mai nei i tōna pupu taʻata, parau ia nō te tāpati, nō te mea, parau nō te tāpati, i roto i nā ture 10, tē faʻahaʻamanaʻohia ra ē, nā te Atua i poiete teie nei ao, e ʻua faʻaea te Atua i te reira mahana, i te mahana tāpati, e ʻua haʻamoʻa i te reira. ʻUa ʻimi te Atua i te rāveʻa ʻia faʻaora i te taʻata hara, mā te tono mai tāna Tamaiti i te fenua nei, nō te faʻaora ia tātou. E parau ia tātou, ʻua rave te Atua i tāna tuhaʻa, e rave atoʻa tātou i tā tātou tuhaʻa, mai tā ʻorometua Didier e parau ra, e au tātou ʻia māʻiti, e aha te mea tā tātou e au i rave, ʻia māuruuru mai te Atua ia tātou. Māuruuru nō te mau haʻamāramaramaraʻa nō teie tuhaʻa taime ʻāreʻa nei ra, e tomo atu ai tātou i roto i teie tuhaʻa ʻāpī, e mau pāpaʻiraʻa nā te ʻEvaneria, nā te pāpaʻiraʻa ʻEvaneria a Mareto. Tē nā ʻō ra i roto i tā tātou ʻīrava ʻiritiraʻa i tā tātou paraparauraʻa i roto i te Mareto, i te pene 1 ʻīrava 14, tē nā ʻō ra: ʻIa tāpeʻahia rā Ioane, haere atu ra Ietu i Tarirea, i te parau haereʻa i te parau maitaʻi o te pātireia o te Atua. ʻIa parau-anaʻe-hia tā tātou tuatāpaparaʻa, te roaraʻa o teie toata, e parau ia nō te pororaʻa i te ʻEvaneria. E ʻua haʻamata tā tātou tuatāpaparaʻa nā roto i te mau pāpaʻiraʻa a Mareto. E ʻite mai ia tātou ʻo vai ʻo Mareto, e aha tāna faʻanahoraʻa, e aha te mau mea tāna i pāpaʻi, e ani hoʻi tā mea te ʻorometua Didier, ʻia parau mai ʻōna, tē nā ʻō ra, nā vai pāpaʻi i te ʻEvaneria a Mareto? ʻO vai ʻo Mareto? ʻOrometua Didier. E uiraʻa faufaʻa roa teie, ʻo vai rā Mareto. Tē vai ra hōʻē pāpaʻi nā mua tei pāpaʻihia, e taiʻo atu vau i roto i te ʻOhipa i te pene 12, ʻīrava 12. Tē nā ʻō ra, haʻamanaʻo iho ra ʻoia i taua, i te parau teie ʻOhipa pene 12, hōʻē taime terā ʻo ʻo Petero tei roto ʻōna i te fare tāpeʻaraʻa. ʻUa ʻite tātou te ʻohipa i muri mai, ʻua ʻāueue te fenua, e ʻua matara mai ʻo Petero i rāpae i te fare tāpeʻaraʻa. E aha te ʻohipa i tāna i rave, tē nā ʻō ra te ʻīrava 12 ē, haʻamanaʻo iho ra ʻoia i taua mea ra. E oti aʻe ra, haere atu ra ʻoia i te fare o Maria, te metua vahine o Ioane, ʻo Mareto te hōʻē iʻoa ra. I ʻō ra, tē ʻite ra tātou ʻo Mareto, e ʻere hōʻē noa iʻoa tōna. E piti iʻoa tōna. ʻO Ioane, e ʻo Mareto te hōʻē iʻoa ra. E hoʻi faʻahou mai ra tātou i teie taʻo nei, ʻāraʻuaʻe iho, nō te mea mea faufaʻa ʻia hiʻohia teie tuhaʻa nei. Te tuhaʻa mātāmua e nehenehe ʻia parau, ʻo Ioane atoʻa tōna iʻoa. I roto i te ʻīrava 13, tē nā ʻō ra te ʻīrava 13 ē, te parau ia nō teie ʻutuāfare nei, te faʻahiti ia tōna metua vahine, ʻo Maria te iʻoa. ʻIa pāpaʻi na, ʻia pāpaʻi na e vai ra mā terā hōhoʻa pāpaʻi mai terā te metua vahine ʻo Ioane, te auraʻa ra, e vahine ivi teie. Vahine ivi. Te tumu, teie nei te hōhoʻa pāpaʻi. E vahine ivi teie, ʻua ivi, ʻua vahine ivi e hia ana ʻōna. I pāpaʻihia e teie ʻevaneria nei. ʻĪrava 13, tē nā ʻō ra terā haereraʻa atu Petero, e tē pātōtō atu ra Petero i te ʻōpani i te tomoraʻa ra, ʻua haere mai ra te hōʻē pōtiʻi, e ʻua faʻaroʻo ʻo Rota te iʻoa. ʻIa haere tātou i hiʻo teie taʻo pōtiʻi, i tōna e tano roa i niʻa i te taʻo, teie taʻo reo Tahiti i parauhia ra pōtiʻi. ʻIa haere mai te hiʻo i tōna taʻo ra, e matara mai te parau o te hōʻē tāvini. Te auraʻa ra, teie haere atu ʻōna pātōtō, hōʻē tāvini tei haere mai, faʻaroʻo mai nei tōna reo. Faʻaroʻo mai nei te auraʻa ʻia pāpaʻihia mai terā e haere mai ra te hōʻē pōtiʻi, te hōʻē tāvini, te auraʻa ra, mea rahi ia tāvini, ʻere paʻi hōʻē noa tāvini. E haere tāua hiʻo nei ʻo teie tuhaʻa parau ra, te auraʻa teie māmā nei, teie ʻutuāfare, a ʻutuāfare huru, huru paura riʻi toʻa, tē vai ra toʻa hoʻi a mea i tiro te pūtea. E haere tātou heheu faʻahou, haʻatoro faʻahou nei teie tuhaʻa parau nei, teie ʻutuāfare nei, ʻua riro ʻōna, ʻua riro ʻōna hōʻē tuhaʻa, a, vāhi haʻamoriraʻa i te Atua te auraʻa ra, hōʻē ʻētāretia atoʻa, hōʻē vāhi haʻamoriraʻa, nō te hōʻē pupu taʻata atoʻa teie vāhi nei, nō rātou i rāʻau ra. ʻUa ʻite tātou i tā rātou, tō rātou ʻere te mea ʻōhie, nō te mea hoʻi ē, i roto hoʻi e te haʻavīraʻa o te parau a te teritetiano. Nā te pāriʻi ra rātou, nō terā, terā tō e tumu haereraʻa mai pātōtō, ʻua moʻe te ʻōhie i rite mai te ʻōpani, ʻua horo roa atu e faʻaʻite, nō te mea tē vai ra terā haʻavīraʻa. E aha te parau nei, e faʻahou te parau. Petero, ʻa tahi roa, mai tā tātou i taiʻo mai, ʻua ʻite ʻōna ʻo teie ʻutuāfare. E ʻia hiʻo na te haereraʻa, mea pinepine ʻoia te haere i teie ʻutuāfare nei. E ʻia taiʻo na mai tātou ia roto ia Petero hōʻē te pene pae ʻīrava 25 tē nā ʻō ra. ʻUa hoʻi mai ra Paranapa, e Tauro mai Ierutarema mai, ʻia oti tō rāua tere ra. ʻAraʻataʻi atoʻa mai ra rāua ia Ioane, ʻo Mareto te hōʻē iʻoa ra. ʻAraʻataʻi mai ra rāua ia Ioane, ʻeita. E rau, Petero hōʻē pene pae ʻīrava 13, taiʻo atu. Te aroha atu nei Papuronia, maʻiti atoʻahia nei ia ʻoutou. E ʻo tāʻu tamaiti nei hoʻi, ʻo Mareto. ʻO Mareto. Faʻahiti ra tātou, pinepine ʻo Petero, haere mai teie ʻutuāfare, ʻua ʻite maite ʻōna teie ʻutuāfare nei. I roto i te pāpaʻi iho a Petero i pāpaʻi, tē faʻahiti ra ʻōna te parau nō Mareto ē, e ʻo tāʻu tamaiti nei hoʻi. ʻO Mareto. E aha te auraʻa teie parau tāʻu tamaiti nei hoʻi? Tē ʻitehia ra ïa ē, tē ʻitehia ra ïa. E mea nehenehe te pāpaʻi, mea nehenehe te pāpaʻi. Nō rātou i taʻa iho ra, parau nei rātou tāʻu tamaiti, faʻahiti nei rātou parau tāʻu tamaiti ʻa tahi roa, tē vai ra ïa te taʻaʻēraʻa o te matahiti. Te auraʻa ra ʻo Petero, mea paʻari aʻe ʻōna i teie, ia Mareto. E te piti, e piti ʻia faʻahiti nei rātou, ʻia parau nei rātou terā iʻoa Mareto, te auraʻa, tē faʻahiti ra rātou nō hōʻē taʻata, ʻo tei nā parau nei, hōʻē taʻata terā, ʻua tauihia ʻoia. Haʻamanaʻo maitaʻi, tā tātou haʻamataraʻa mai tātou taiʻo, ʻo Ioane tōna iʻoa, e ʻo Mareto te hōʻē iʻoa. ʻO tei piʻihia. E piti iʻoa taʻa ʻē teie. E ʻere te mea tē parauhia ra ʻo Ioane Mareto, eʻita, tē vai ra ʻo Ioane, maʻirihia ra tōna iʻoa ʻo Mareto. E te mea mea manaʻo nā roto teie i mea a Petero hōʻē te pene pae ʻīrava 13, tē faʻahiti ra, ʻAraʻataʻi, tē nā ʻō ra, e ʻo tāʻu tamaiti nei hoʻi ʻo Mareto. Tē haʻapāpū ra te parau. ʻO vai teie? ʻO Mareto, ʻaita ʻōna faʻahiti ra ʻo Ioane. ʻO Mareto. Mea faufaʻa roa teie parau nō te aha? I roto teie taʻo o Ioane, tē vai ra tōna ʻāparau. Tōna ʻāparau, nō roto mai ia terā, nō roto mai ia te hepera. E te auraʻa teie parau, te Atua aroha, teie ia Ioane. E ʻia taiʻo na mai tātou e Mareto, Ioane e ʻo Mareto, e piti iʻoa taʻa ʻē teie. Hōʻē iʻoa ʻĀtiuta, e hōʻē iʻoa Roma. Mai teie mahana, nōʻu nei, tōʻu iʻoa ʻo Didier, e ʻo Taratua. E piti iʻoa, taua taʻata iti nei ā. E tumu ia i piʻihia e Ioane, e tumu atoʻa i piʻihia ʻo Mareto. ʻO Ioane, mai tei faʻahitihia tōna auraʻa, terā nō roto noa mai te taʻo Hepera, e tōna auraʻa mau, te Atua aroha. E teie ʻo Mareto, nō roto mai ia terā taʻo Mareto, nō roto mai ia terā taʻo Roma. Roma, e tōna iʻoa hāmara. ʻOia hoʻi ʻia taiʻo ana tātou i tāna mau pāpaʻiraʻa, ʻaita ʻōna haʻamaoro, ʻaita paʻi ʻōna, e ʻevaneria ʻohipa tāna i pāpaʻi, mea ʻohipa mau, action nō te ʻohipa. ʻAita ʻōna haʻamata mai i niʻa iho te parau e te fānauraʻahia mai Ietu e ʻoe ana ai. Mahau ake te taime faʻahiti terā parau. E haere roa ʻōna i niʻa iho i te taime, i te hia i te parau Ietu, e tē papetitohia ra. Haere atu ai te hopeʻaraʻa o tāna ʻevaneria. Te huru terā ʻo Mareto, nō terā ʻōna nei parau nā, e hoʻi faʻahou mai hoʻi tātou i niʻa iho terā parau, ʻia pāpaʻi na ʻoia e ʻo tāʻu tamaiti. E tāʻu tamaiti nei hoʻi ʻo Mareto, te auraʻa ra ʻua māʻiti maite ʻōna teie taʻo o Mareto, teie iʻoa o Mareto, haʻapāpūraʻa nā mua roa te huru o tāna ʻevaneria, e te huru e ʻo te taureʻareʻa nei a Mareto. Te auraʻa ra te taʻata, e taʻata action atoʻa teie. E ʻite faʻahou mai ra tātou ʻarauaʻe i roto i tā tātou arataʻiraʻa parau. ʻArauaʻe i niʻa iho. Māuruuru. Māuruuru e te ʻorometua Didier, nō te reira mau haʻapāpūraʻa tā ʻoe, tē taʻa ra ia tātou, e ʻo tē faʻaroʻo mai ra, ʻo vai te taʻata ʻo Mareto ʻia hoʻi ana mai tātou i roto i tāna ʻevaneria i pāpaʻi, ʻia hiʻo ana tātou i teie e maha ʻevaneria ʻo Mataio, ʻo Mareto, ʻo Ruta, e ʻo Ioane, ʻia haʻamata ana rātou i te pāpaʻi i tā rātou mau ʻevaneria, e haʻamataraʻa ʻē tā Mataio, tā Mareto, tā Ruta, tā Ioane. E ʻia taiʻo ana tātou ia Mareto, mai tā te ʻorometua Didier i parau hoʻi ra ānei, e taʻata teie ʻo tē hinaʻaro, e hiʻo ana tātou, tē rū ra ʻōna, ʻia ʻitehia te mea tāna hinaʻaro ra e faʻaʻite nō te mea, ʻua ʻoaʻoa ʻōna i te mau ʻohipa tāna i ora mai. Hōʻē hiʻoraʻa, e taiʻo ana tātou i roto i te Mareto i te pene 1, i roto i te Mareto pene 1, mai te mea ra ʻua ʻite tātou pauroa e aha te ʻohipa e tupu ra. E ʻere ānei? Haʻamataraʻa tāna i reira mātāmua, ʻo Ietu Metia, ʻōna te Metia. Faʻaʻite, ʻo te mau taʻo mātāmua, ʻo Ietu, ʻo Ietu te Metia, tamaiti a te Atua. ʻOti, parau ʻoiʻoi mai nei ʻōna i te parau nō Ioane, teie reo i roto i te mētēpara. Parau mai nei ʻōna i te parau nō te papetitoraʻahia o Ietu. Parau mai nei, faʻaʻite mai nei ʻōna i te parau nō te piʻiraʻahia te mau pipi. E ʻoti faʻaʻite mai nei ʻōna i te mau parau, nō te mau temeio tā Ietu i rave ʻoiʻoi, e tae noa atu i te mau mea rahi, te mau ʻohipa tāna, e tae noa atu i te taime i haʻavāhi ai Ietu i roto i te mētēpara. E ʻere ānei, i roto noa i te pene mātāmua, mea rahi te mau ʻohipa tā tātou i ʻite, i niʻa i te ʻevaneria tāna hinaʻaro ra ʻia faʻaʻite i te mau taʻata, ʻia ʻite ʻoia, ʻia taiʻo ana tātou mai te mea ra, tē ʻoaʻoa nei ʻōna, tē rū nei ʻōna i te faʻaʻite i te mau taʻata, e au ʻoutou ʻia taiʻo, e au ʻoutou ʻia ʻite, e aha te ʻohipa i tupu i roto i te oraraʻa o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. E ʻere ānei te ʻorometua Didier, nā ʻoe haʻapāpū rahi faʻahou mai. ʻOia mau, māuruuru maitaʻi ia. ʻOia, i ravehia e teie iʻoa tōna ʻo Mareto, mai tei faʻahitihia ra te parau nō te hāmara. Hōʻē mauhaʻa teie nō te ʻohiparaʻa. E te reira taime i roto tāna ʻevaneria, e tūpaʻi ʻōna i niʻa iho te ʻairāmaʻa. E ʻaita ʻōna haere marū, e tūpaʻi ʻōna i niʻa iho te ʻairāmaʻa. Hinaʻaro ʻōna ʻia ʻite te taʻata ē, ʻo te Metia teie. E ʻaita ʻōna nā te hiti i te paraparau. Terā paʻi ia te parau nō tāna ʻevaneria, e tōna huru paʻi i niʻa iho tāna ʻevaneria. E nō terā mea manaʻonaʻo i niʻa iho teie piʻiraʻa a Petero nōna faʻahiti nei, ʻo tāʻu tamaiti nei hoʻi a Mareto. E ʻua tiʻahia hoʻi i niʻa iho te vairaʻa. Māuruuru. Māuruuru te ʻorometua Didier, e tē vai ra te mau haʻapāpūraʻa, tē nā ʻō ra ē, ʻia taiʻo ana mai tātou i roto i te mau ʻohipa tāna i rave, i roto i te ʻOhipa pene 2, ʻīrava 25, tē nā ʻō ra, ʻua rave mai roa Paranapa, e parauhia i muri iho e fētiʻi noa nō Paranapa, e ʻo Tauro, iāna nō te, te parau ra nō te ʻāpeʻe ia rāua, nō te raveraʻa i tāna ʻohipa, pour être serviteur. E ʻua haere, ʻua faʻariʻi ʻo Mareto i te reira faʻanahoraʻa i tōna, i roto ra i te reira tōna mātaʻitaʻiraʻa te mau ʻohipa e tupu ra. Terā rā te vāhi peʻapeʻa, te ʻorometua Didier, tē nā ʻō ra ē, ʻua faʻaruʻe paʻi ʻōna i muri iho. ʻUa faʻaruʻe ʻōna, ʻua hoʻi ʻōna i Ierutarema. E ʻere ānei te reira, mai tā ʻoe parau hoʻi ra ʻarauaʻe ra e tūpaʻi ʻōna. E tūpaʻi ʻōna e te, e mea, e taʻata, ʻaita e parauhia ra e taʻata e riri ʻoiʻoi, c'est ça ou c'est pas ça. ʻAita anaʻe ra e faʻaruʻe ʻoe ia ʻoutou. E ʻere ānei? Te pāpaʻi tā ʻoe e taiʻo mai ra. Tā ʻoe e taiʻo mai hoʻi nei. ʻUa hoʻi maira Paranapa e Tauro, ʻo Tauro, mai Ierutarema mai, ʻia oti tō rāua tere ra. Arataʻi atoʻa maira rāua ia Ioane, Mareto te hōʻē iʻoa ra. E nehenehe maitaʻi teie parau. Arataʻi maira ia Ioane, e ʻo Mareto te hōʻē iʻoa ra. Te taʻata tā rāua ʻitiʻi, e ʻere ʻo Ioane, e ʻere ʻo Mareto, ʻo Ioane, e ʻo Mareto te hōʻē iʻoa ra. Te auraʻa raveraʻa mai rāua teie taureʻareʻa nei, mai tā tātou i faʻahiti mea ʻāpī roa aʻe ʻōna, ʻaita tō tātou i ʻite ā tōna ʻāpī. Te pāpū ra, e taureʻa ʻāpī hoʻi teie. Te haereraʻa mai teie taureʻareʻa i au te pāpaʻiraʻa. ʻUa haere mai ʻōna e tōna huru taʻatoʻa. ʻAita ʻōna i taui-roa-hia. ʻAita ʻōna i Maretohia. ʻAita mai hoʻi ʻo Ioane atoʻa. ʻUa haere mai ʻōna ʻo Ioane, e ʻo Mareto te hōʻē iʻoa. Pāpū maitaʻi ïa. Tē māramarama maira te manaʻo ā. I roto rā te ʻōmuaraʻa teie ʻīrava, tē nā ʻō ra: ʻUa hoʻi maira Paranapa e ʻo Tauro. Mai Ierutarema mai. ʻUa haʻamata maitaʻi ʻo Ruta i tāna pāpaʻiraʻa. ʻUa hoʻi maira ʻo Paranapa e ʻo Tauro. Rave atura teie ʻāpeʻeraʻa ia rāua. Te auraʻa i roto i teie parau, nā Paranapa teie i māʻiti mai e haere nā muri ia rāua. Tē māramarama ra te manaʻo ā. E au ia i haere hiʻo ʻo vai mau na teie ʻo Paranapa. I au te parauraʻa nō Ioane, e ʻo Mareto te hōʻē iʻoa. Taiʻo na tāua i roto ia Torota, Torota te pene 4, ʻīrava 10, tē nā ʻō ra. E parau teie tā Pauro i faʻahiti nei. I roto ʻōna i te fare tāpeʻaraʻa i terā taime, tē nā ʻō ra ʻōna te parau: Tē aroha atu nei Aritetareho, i tāpeʻa-atoʻa-hia māua nei, ia ʻoutou, e te tamaiti a te tuahine, e te tamaiti a te tuahine o Paranapa ra, ʻo Mareto. Ā, te pāpū ra te fētiʻi rāua. Ā? E. E te tamaiti, te auraʻa tē faʻahitihia ra e te māmā, terā ʻo Maria tā tātou i taiʻo ia rāua ra. Te tamaiti a te tuahine o Paranapa. Paranapa. Paranapa ra, ʻo Mareto teie. Te auraʻa ra, ʻo Paranapa, e fētiʻi piri roa nōna ʻo Mareto. E ʻere taʻata ʻē atu. E tamariʻi atoʻa hoʻi āna teie. Inaha ïa tōna iho tuahine teie tamaiti. Tē māramarama ra, tē ʻite-atoʻa-hia ra e te tumu ʻo Paranapa i haʻamatahia i roto i terā ʻīrava 25 tā ʻoe e parau ra, ʻua hoʻi maira Paranapa e Tauro. Te auraʻa nā Paranapa, inaha tē vai ra tōna aufētiʻiraʻa i teie, i rave mai nei iāna, i ʻāpeʻe ia rāua i roto i te ʻohiparaʻa. ʻĀpeʻe mai te tauturu, i roto i tōna taʻatoʻaraʻa. Ia ʻo Ioane, e ʻo Mareto, e hōʻē iʻoa. ʻAita i ʻāfaʻi ia Mareto, ʻaita i ʻāfaʻi ia Ioane, te māramarama manaʻo, tē ʻite ra vau, māuruuru maitaʻi. Māuruuru nō te mau manaʻo haʻapāpū tā ʻoe e te ʻorometua Didier. ʻIa haere anaʻe tātou i mua i te tuatāpaparaʻa i te parau nō Mareto, e aha te ʻohipa fifi i tupu mai i muri iho. E parau, e fētiʻi rāua ʻo Paranapa. E i roto i tō rāua, tōna ʻāpeʻeraʻa ia Paranapa rāua ʻo Tauro, ʻeiaha e moʻehia ia tātou, i muri aʻe i te pororaʻahia te ʻevanelia i ō te mau ʻĒtene, ʻua tupu te mau hāmani-ʻino-raʻa, e ʻua pāpū roa ia tātou ē, ʻua ʻite atoʻa ʻo Mareto i te reira taime i te mau hāmani-ʻino-raʻa. E te haereraʻa mai ʻo Paranapa mā i te vāhi, i te ʻoire, ʻua rave rāua ia Mareto e tauturu ia rāua, pour les aider. E aha te ʻohipa fifi i tupu, e aha paʻi ʻo Mareto hinaʻaro e faʻaruʻe mai ia rāua, e hoʻi ʻōna i Ierutarema? E aha te mea tāna i ʻite ra, ʻaita te reira e hoʻo faʻahou i te moral, te morale nōna, nō te ʻāpeʻeraʻa ia Paranapa mā. E te ʻorometua Didier. Māuruuru maitaʻi. Mea ʻoaʻoa paha taiʻo i te ʻīrava, e parau arataʻi nā tātou ā. ʻĪrava 5, pene 13, ʻOhipa 13, ʻīrava 5. Taiʻo mai na ʻoe, tuahine, terā ʻīrava. ʻOe, pene 13, ʻīrava 5. Tē nā ʻō ra terā ʻīrava: E tae atura i Tarami, ʻua parau maira rāua i te parau a te Atua i roto i te mau tūnato o te ʻĀti Iuta ra, e tei ia rāua atoʻa ra ʻo Ioane i te ʻāmuiraʻa. ʻĪrava 5 teie. Tei roto atoʻa ʻo Ioane i te ʻāmuiraʻa. Oui. Te taʻo here ni matara mai o ʻere ʻua ʻāmui ʻōna. Te ʻohipa ra. Voilà. Terā putuputuraʻa. Terā paʻi putuputuraʻa. Te taʻo ra i māʻitihia nō terā ʻohipa tāna e rave ra, mai te mea ra ē, ʻaita ʻōna poro ra te ʻevaneria, te faʻanaho ra rā ʻōna tō rātou mau tere ra. ʻĀreʻa hia toʻoto ai. Hia tāmā ai. Terā te ʻohipa tāna i, te taʻo ia i matara mai. Te ʻohipa ia e ʻevehia ra ia Ioane i ʻuna nei. Ha? Tāna ia tuhaʻa rahi i hōroʻahia i roto i tōna rima. Mai te mea ra ia hiʻonaʻahia, ʻua māʻiti mai te Paranapa iāna, nō roto te haʻapiʻiraʻa iāna i roto te ʻohipa e au ia ravehia. A? Te haʻapiʻiraʻa iāna te ʻohipa. Haʻamata nā mua mai ʻoe mai raro, e tae atu hoʻi ʻoe i niʻa i te haʻapiʻiraʻa. E reira te mea ʻōhie mai tā ʻoe parau ra, inaha i muri mai, a? I muri mai, ʻua haʻaruʻe mai ia rāua, a? Tei roto i te ʻīrava 13. ʻĪrava 3, ʻīrava 13. Nā reira ʻua taiʻo mai ʻoe, ʻīrava 2 nā mua. Te ʻOhipa pene 13, ʻīrava 2? ʻĪrava 2, te nā ʻō ra ē, tē haʻamori ra rā rātou i te Fatu, mā te haʻapaeraʻa māʻa, ʻua parau mai ra te Vārua Maitaʻi. A faʻataʻa mai nei e Paranapa rāua ʻo Tauro, nō te ʻohipa i haʻapaʻohia e au nā rāua ra. ʻĪrava 2 te reira. A faʻataʻa mai na, a faʻataʻa mai na ia Paranapa rāua ʻo Tauro. Mea māramarama maitaʻi. Taiʻo mai na te ʻīrava 13. ʻĪrava 13, te nā ʻō ra, fano atu ra Pauro e te feiā i ʻamu atoʻa iāna ra mai Pafo atu, i ʻāmui mai iāna ra mai Pafo atu, tae atu ra rāua i Pereta, i Perete, i Pamefaria, ʻāreʻa Ioane faʻaruʻe atu ra ia rātou, hoʻi mai ra i Ierutarema. Terā rā, te taʻa ra iāʻu e aha tā ʻoe hinaʻaro e parau e te mea e te ʻorometua mea Didier, te nā ʻō ra i te ʻīrava 9, ʻo Tauro ra, ʻo tē parau-atoʻa-hia ia ʻo Pauro, i ʻere i te Vārua Maitaʻi. Te māramarama ra ia. Haʻamata na mai tāua te ʻīrava 2. ʻĪrava 2. Te iʻoa ʻo Tauro. Haere mai te ʻīrava 9, tē haʻapāpū-atoʻa-hia ra e piti iʻoa tōna. Tōna iʻoa ʻāti Iuta, Tauro, e tōna iʻoa Roma, Pauro. Pauro. ʻIa nehenehe tāua i te ʻīrava 13. ʻAita i haʻapāpūhia ē, e aha mau na te tumu ʻo Ioane i faʻaruʻe mai ai. Nehenehe rā e ʻitehia te tahi maʻa mea iti i roto i teie parau, ʻīrava 13, te nā ʻō ra, fano atu ra Pauro. E te feiā i Fano atu ra e te feiā i ʻāmui ana, e muri mai, tē faʻaruʻe ihora Ioane ia rāua, ia rātou. Pauro, e iʻoa Roma. E iʻoa Roma. E ʻo vai tei faʻaruʻe? ʻO vai tei faʻaruʻe? ʻO, ben, ʻo Ioane. E ʻere ʻo Mareto. E ʻere ʻo Mareto. ʻO Ioane. Terā noa rā taʻata. Hōʻē ā huru, Pauro. E hāmani, e taʻata riʻi tūpaʻi tō hoani o te ʻauna ama terā o tā Roma. Ha? Ha? E pātiri te, e pātiri te. Ana au au e ʻia pāpaʻi-noa-hia mai teie Ioane, ʻaita e maraʻa iāna terā huru tō Pauro. ʻAita e maraʻa ïa. E haʻatoro te hare tu nei. ʻAita i pāpaʻi, ʻaita hōʻē haʻapāpūraʻa ānei hoʻi te parau ʻoia i faʻaruʻe tumu ai. Mai roto rā te mau iʻoa atoʻa e ʻite-atoʻa-hia ai. Tē vai ra atoʻa hoʻi te tahi tumu i faʻaruʻe. E ʻia taiʻo-noa-hia mai ʻunei. E ʻere atu ra faʻahou te iʻoa Paranapa rāua ʻo Tauro. Haʻamata na mai Paranapa, te auraʻa o Paranapa, ʻo ʻōna te arataʻiraʻa mai. Tāhuri rā mai te ʻīrava 13, Pauro, te auraʻa ra, ʻua taui te arataʻi. ʻO Pauro atu ra te arataʻi o teie pupu, e ʻere ʻo Paranapa faʻahou. E mea faufaʻa roto teie tumu parau, roto tā tātou tauʻaraʻa parau nō ā muri iho. Voilà. Māuruuru, nō te mea tē nā ʻō ra tā tātou tuatāpaparaʻa ē, muri iho, tē ʻite ra ʻo Mareto i te mau fifi e tupu, ʻia haere rātou i terā fenua, i terā fenua, te mau fifi, te mau ʻohipa rahi ra, nō te mea, ʻōna te au ʻia tauturu i te piti nō taʻata ia Paranapa mā rāua Pauro, e nō te reira, ʻua topa tōna morale. ʻUa faʻaruʻe mai ʻōna, e ʻua haere, ʻaita ʻōna i ani ē, ʻaita ʻōna i faʻaʻite nō te aha ra, ʻua haere, ʻua hoʻi i Ierutarema. E haʻapaʻe te fifi i roto i tō tātou oraraʻa, tē vai ra vetahi mau taime, e faʻaruʻe tātou hōʻē vāhi ʻanaʻanatae, e roaʻa mai te maitaʻi i reira, nō te hoʻi faʻahou te vāhi nō reira mai tātou. Tē vai ra ānei te hōʻē fifi, terā rā, ʻeiaha tātou e haʻapaʻepaʻe i tō tātou manaʻo nō te mea, e roaʻa faʻahou mai, i roto i te mau tuatāpaparaʻa i te mau mahana i muri nei, e roaʻa faʻahou mai ia Paranapa, tē faʻahoʻi faʻahou mai ē, i te fetiʻi tōna, nō te hōroʻa faʻahouraʻa mai i te ʻanaʻanatae i roto iāna, i tupu ai te manaʻo nōna i te pāpaʻi i te ʻevaneria a Mareto. E ʻere ānei, e te ʻorometua Didier, ʻeiaha atoʻa roa tō tātou, e faʻatopa i tō tātou mau morale noa atu ē, tē vai ra te mau fifi e faʻatāfifi mai ia tātou i roto tō tātou oraraʻa. E haʻapoto noa atu vau i te pāhono tēnā parau tā ʻoe. ʻAita e taʻi ra. Haere i mua. E faʻaruru hoʻi, e moʻe tā tātou atoʻa taime ʻāreʻa nei, ʻia. Terā fifi rahi ïa, terā tamaʻi rahi ïa. E te reira atoʻa vau i te ʻōpuaraʻa i teie mahana. ʻA tahi roa te ʻōpuaraʻa, i haʻataupupuraʻa i te tereraʻa a te Atua. ʻA piti, ʻia ʻore te taʻata ʻia ʻāpeʻe faʻahou i te Atua. E ʻa toru, i niʻa hoʻi ia terā parau ē, ʻia ʻore na tātou faʻaroʻo tā te Atua, tē faʻaroʻo ra tātou i tā te tahi. ʻAita e māʻitiraʻa rōpū i teie ʻohipa. ʻIa ʻore tātou e taʻu ia te Atua, tē taʻu ra tātou i te tahi. Terā ïa e pāhonoraʻa poto, terā uiraʻa tā ʻoe. Māuruuru nō te reira mau haʻamāramaramaraʻa tā ʻoe e te ʻorometua Didier, e parau mau i roto i tō tātou oraraʻa, mea rahi te mau fifi tā tātou e fārerei nei. Hōʻē noa hiʻoraʻa i te mau mahana tā tātou e ora mai nei tō tātou anotau, mea rahi te mau fifi tā tātou e mātaʻitaʻi nei. Te fifi paha nō te mataʻi, te fifi nō te oraraʻa, nō te climat, e fifi paha nō te oraraʻa faʻaroʻo, te oraraʻa tōtiare, te oraraʻa i roto i te ʻĒtārētia, te oraraʻa i roto i te ʻutuāfare, terā rā, e aha te mea, e aha te tiʻaturiraʻa tā tātou e hōroʻa ra, nō te mea tā tātou tuatāpaparaʻa i te tuatāpaparaʻa nei ra, ʻua tuatāpapa tātou i niʻa i te parau nō te haʻafifiraʻa tō tātou oraraʻa fifi i roto i te ao nei, i roto i tō tātou, tātou iho, e aha te mea tā tātou e au e māʻiti, ʻia nehenehe tātou e ʻanaʻanatae i ʻō, ʻia nehenehe tātou e faʻaorahia i ʻō, e aha te mea tā tātou e māʻiti i mua i te mau ʻōpuaraʻa a te Atua, ʻo tē hinaʻaro e faʻaora ia tātou, ʻua hōroʻa ānei tō tātou, i tō tātou feruriraʻa, ʻia māramarama maitaʻi i te haʻapaʻoraʻa i te hinaʻaro o te Atua, te māʻitiraʻa tā te Atua e hinaʻaro, e te ʻoreraʻa e faʻaruʻe noa mai, e terā rā, nehenehe atoʻa hoʻi e hoʻi faʻahou mai, ʻia nehenehe ʻia roaʻa, ʻia roaʻa faʻahou i te mea maitaʻi. E ʻere ānei te reira te huru o tō tātou oraraʻa, i roto i tā tātou e ora ra i teie mahana. E ʻere ānei te mea, te ʻorometua Didier. ʻOia ïa, tē faʻahiti ra ʻoe i te parau nō te oraraʻa, e pāpū maitaʻi ïa, e hiʻo noa tāua te mau mahana māʻitiraʻa, i roto tātou, ʻua riro roa atu ra teie ʻohipa e feʻiʻiraʻa nā te tahi pae i te tahi pae, ʻaita e maitaʻi. Te parau rahi, mea tā tātou e nehenehe e parau nō teie taime nei, ʻaita atu ʻāvaʻe ïa. ʻAita atu. Maoti rā te tāvini i tō ʻoe iho faʻaora. Inaha ē ʻua nā reira ʻōna iā ʻoe, ʻaita tātou e nehenehe e hiʻo ʻino i tāna i rave mai nō tātou. E teie nei rā, e riro atoʻa te reira e haʻafifiraʻa iā ʻoe. Te mea noa, te mea i tāʻu hinaʻaro parau i ʻō, te ʻohipa rahi terā e tupu ra i te ʻĒtārētia nei i teie mahana. Terā mau manaʻo i faʻahapa. Faʻahapa ra i te tahi, te tahi. E, i te tāpae. I te tāpae. Nā ʻoe noa ā e tiʻa te vāhi tei reira ʻoe, e nā ʻoe feruri tei hea rā pae ʻoe i te vairaʻa. E te faʻaotiraʻa o te reira ʻohipa ʻaita atu maoti ra tei roto. E au tātou ʻia tiʻa i niʻa i te hōʻē tiʻaraʻa, ʻeiaha te tiʻaraʻa o Ioane. ʻIa tiʻa ra i niʻa i te hōʻē tiʻaraʻa o Mareto. Mareko. Hōʻē tiʻaraʻa, ʻua maitaʻi hōʻē tiʻaraʻa, ʻohipa maitaʻi hōʻē tiʻaraʻa, ʻua ineine nō te ʻohiparaʻa, ʻua ineine nō te ʻāpeʻeraʻa, ʻua ineine nō te tāviniraʻa. I ʻō ra ia tāʻu hinaʻaro parau. Māuruuru nō te reira mau manaʻo faʻaitoito tā ʻoe e hōroʻa mai ra e te ʻorometua Didier, ʻua ineine nō te tāviniraʻa. ʻIa hiʻo anaʻe mai tātou i te pīpīria i te faufaʻa tahito, te hōroʻahia ra te hōʻē hiʻoraʻa nō niʻa iā Mōte, te faʻaueraʻa a te Atua iā Mōte, ʻia hoʻi i ʻAifiti, e haere e tiʻi i tōna pupu taʻata nō te haʻapaʻo mai i roto i te fenua tāna i ʻōpua i te hōroʻa. E aha tā Mōte e parau? ʻEita taʻa e nehenehe e haere, e ʻere vau e taʻata paraparau, mea ʻūʻū vau e paraparau, ʻeita te ariʻi ʻo Farao e fāriʻi mai iāʻu, nō te mea, nō te mea. Mea rahi te mau ʻōtoheraʻa tāna i hōroʻa atu i te Atua ra. ʻUa manaʻo ʻōna e fāriʻi mai ia te Atua i te reira mau ʻōtoheraʻa. Hōʻē ā huru teie iā Mareto. ʻAita ʻōna i hōroʻa e aha rā tāna, e aha te mea ʻōna e hinaʻaro ai e hoʻi faʻahou i Ierutarema, te hiʻoraʻa ʻōna e aha te mau fifi tāna e mātaʻitaʻi ra, ʻua faʻaruʻe mai ʻōna iā Paranapa rāua ʻo Pauro, e ʻua hoʻi i Ierutarema. E ʻere ānei, e te mau taime tō tātou oraraʻa, mai te reira ānei faʻatopa i tō tātou mau oraraʻa, mea rahi te mau ʻōtoheraʻa, e ʻore tātou e hinaʻaro ʻia rave i te ʻohipa a te Atua. Noa atu paʻi e aha te mau fifi i roto i te ʻĒtārētia, hōʻē noa hiʻoraʻa, ʻeita tātou e hinaʻaro e tuatāpapa i te pīpīria, ʻeita tātou e hinaʻaro e tuatāpapa i te haʻapiʻiraʻa tāpati, ʻeita tātou e hinaʻaro ʻia taiʻo i te pīpīria, ʻeita tātou e hinaʻaro ʻia parau atu i te parau nō te ʻevaneria i niʻa i te hōʻē taʻata, nō te mea tā tātou tumu parau i te roaraʻa o teie tuhaʻa, e parau ia nō te pororaʻa i te ʻevaneria. Nō te reira ʻua hinaʻaro e haʻamāuruuru ʻoutou, te mau ʻorometua i haere aʻenei i te fenua Papua nō te haere faʻaʻiteraʻa i te ʻevaneria i te reira mau pupu taʻata. Manaʻo anaʻe vau i ʻō nei i te fenua Pōrīnetia nei, pauroa taʻata ʻua faʻaroʻo i te parau nō te Atua. E ʻere ānei? ʻO te mea rā tā tātou e au ʻia rave, te māʻitiraʻa ia, e aha tā te Atua e hōroʻa mai ra nō tātou, te ʻoreraʻa e ʻimi i te ʻōtoheraʻa nō tō tātou oraraʻa faʻaroʻo. E ʻere ānei, te ʻorometua Didier? Maitaʻi ia, te ʻohipa hoʻi e tupu ā. Tuahine, nō te nuʻu faʻahou ā tāua i mua, hinaʻaro taiʻo mai ʻoe i te pene 15 ʻīrava 36, tae i te ʻīrava 40. Ara, ʻOhipa? ʻOhipa, pene 15. 15. ʻĪrava 36, tae i te ʻīrava 40. Hou rā ʻoe e taiʻo ai, teie te tumu o teie parau nei. ʻĒ. I roto i te fifi tā Paranapa rāua ʻo Pauro i ʻite mai i roto i terā tereraʻa, tō rāua mau tere ʻevaneria, tō rāua tere mātāmua, tō rāua tereraʻa ʻevaneria. Te fifi rahi tā rāua i ʻite, terā ia ʻumeʻumeraʻa i roto i te mau ʻĀti Iuta, te parau ia nō te peritomeraʻa, te auraʻa, terā paʻi e manaʻo ai ē, e au ʻia peritomehia rātou ʻia ōhia i roto i te nūnaʻa māʻiti a te Atua, mau parau terā tā rātou i mātau. E te parau teie tā rāua, i hoʻi ai rāua i Ierutarema, e haere faʻahou i roto i te parau e te mau pipi atoʻa, te mau ʻāpōsetolo, e ʻia nehenehe rātou e tauaparau i niʻa i teie tuhaʻa parau. E ʻua faʻaoti rātou hōʻē faʻaotiraʻa, teie nei rā, e hopeʻa rā tā rātou ʻohipa parauparau ra, ʻua tae i te taime e tere faʻahou te piti o te tere mitionare ra. ʻA taiʻo mai na rā ʻoe i teie nei. ʻĪrava 36 tae i te ʻīrava 40. Tē nā ʻō ra, te ʻOhipa pene 15 ʻīrava 36 e tae noa atu i te 40, tē nā ʻō ra, e mahemo aʻera. E? E fano puʻe mahana, ʻua parau atu ra Pauro iā Paranapa: E hoʻi tāua i te mau taeaʻe ra, i te mau ʻoire atoʻa i parauhia e tāua i te parau a te Fatu ra, ʻia ʻite tāua i tō rātou mauraʻa. ʻUa parau aʻera Paranapa e arataʻi atoʻa iā Ioane, ʻo Mareto te tahi iʻoa ra. ʻAita rā Pauro i manaʻo ē, e mea au ʻia arataʻi atoʻa iāna i tō rātou tere, ʻo tei faʻaruʻe mai iā rātou i Panefuria, ʻaore i haere atoʻa i taua ʻohipa ra. Tupu atu ra hoʻi te mārō rahi iā rāua iho, e taʻa ʻē atu ra rāua, rave atu ra Paranapa iā Mareto, fano atu ra i Tupero. ʻĪrava 40, ʻo Pauro rā, ʻāpiti atu ra ia iā Tira, e reva atu ra, ʻua oti aʻera i te pūpūhia e te mau taeaʻe ʻiteʻite a te Atua. Ala. Maha mea huru maitaʻi. E, maha mea huru maitaʻi i te pupu, ha? Faʻaruʻe mai, faʻaruʻe mai Ioane. Terā te taime, terā te taime, e au ʻia tere faʻahou te tere mitionare ra. Teie, teie te taʻata e ani nei, ei. E, ʻoia, ʻoia. Tātahua. E teie ʻo Pauro, ʻaita tupu tōna hinaʻaro. ʻAita tupu Pauro hinaʻaro i tātahua nei. I roto o teie pāpaʻi nei, hōʻē ʻohipa tei tupu i roto iā rāua. ʻIa ʻere nā hea e heheu teie ʻohipa nei, e ʻere te ʻāparauraʻa teie. E parau teie, teie. E moʻa o Pauro, o Pauro teie. Tei reira hōna tōna tiʻaraʻa Roma. Ā, i nei nei, ā. E ʻohipa ʻoe, ʻia, e tuahine, te mea nei hiʻo anaʻe hia. Tē nā ʻō ra ʻōna ē, e tuahine ʻāraʻi te taʻata faʻatau nā muri iāʻu. I roto tā Ioane pāpaʻi, parauraʻa i roto i te ʻīrava 37, ʻia ʻāfaʻi atoʻa ʻo Mareto. Te auraʻa ra, teie ʻo Paranapa, ʻōna, ʻua ʻite maitaʻi ʻōna te huru o teie parauhia ʻo Ioane, ʻo Mareto te hōʻē iʻoa. ʻUa ʻite maitaʻi ʻōna te pūai o te taureʻareʻa nei. I parau ai ʻōna, rave atoʻa ia Mareto, ʻua ʻite ʻōna te faufaʻa rahi te taureʻareʻa nei. E, nā hea atoʻa atu ia, e huru teie. Ā? E huru teie, e teie, nā reira ʻua hau mai ia a muri iho. ʻIa taiʻo mai rā tātou te ʻevaneria i muri mai. Te ʻohipa, i puta mai i tāna pāpaʻi i teie mahana, tāna puta ʻo Mareto. Ā? Maoti ʻo Paranapa atoʻa, maoti Paranapa atoʻa i teie, i ʻitehia ai i tōna parau. E taiʻo riʻi atu ā hōʻē ʻīrava i roto ia Timoteo piti. Timoteo piti. E, pene maha. Timoteo piti te pene maha, ʻīrava. Pene maha, ʻīrava. Timoteo piti te pene maha, ʻīrava 11. Alors, tēnā, ʻīrava 11, ʻo Ruta, te reira? E. ʻO Ruta anaʻe rā teie iāʻu nei, arataʻi atoʻa mai ʻoe ia Mareto, e maitaʻi hoʻi au iāna i te tōroʻa nei. Tē ʻite ra te parau tātarahapa atoʻa i roto i teie parau. ʻO Ruta anaʻe teie, ʻāfaʻi atoʻa mai ia Mareto. ʻAita ʻōna mai ʻāfaʻi mai ia Ioane. ʻUa ʻite maitaʻi ʻōna ē, ʻua tano hoa, ʻua tano hoa Paranapa i te raveraʻa iāna. ʻĀfaʻi atoʻa mai ia Mareto. Hinaʻaro vau iāna. ʻUa ʻite maitaʻi ʻo Pauro atoʻa ʻōna nei ē, ʻo vai mau na teie Ioane ʻo tē parauhia ra ʻo Mareto te hōʻē iʻoa. ʻUa pāpū iāna. Tē vai ra te parau tātarahapa i roto. E manaʻo vau ē, manaʻo vau ē, ʻua ʻite atoʻa ʻōna te huru o Pauro. Teie Roma, ʻua ʻite ʻōna ē, hōʻē ā ʻōna e ʻo vau, hōʻē ā huru māua. E, hōʻē ā huru. Tē taʻa ra iāna, e. Pāpū iāna ʻo vai mea, ʻo vai Pauro muri mai. E, nehenehe atoʻa hoʻi e haʻamāuruuru ia Paranapa, nō te mea ʻahiri hoʻi ʻōna i haʻapaehia i te hiti, eʻita teie ʻevaneria e pāpaʻihia. ʻIa hiʻo vau. ʻIa hiʻo vau. Nō terā, nehenehe e haʻamāuruuru, ʻo roto paʻi, tei roto hoʻi te tupuraʻa o Mareto, e, i roto i teie taime parauraʻahia teie tā Pauro i parau haʻapāpū ai teie parau ʻōna nei i roto ia Timoteo. ʻUa ʻite Pauro, ʻua ineine te taureʻareʻa nei. ʻIa moʻehia terā taime i ʻō teie puta mea, teie pāpaʻi a Timoteo piti, pāpaʻi ra a Pauro, tē taiʻo nei mai tāua i roto i te ʻīrava, ʻīrava ono. ʻĪrava ono. Taiʻo mai na te ʻīrava ono, tuahine? E, i roto i Timoteo Piti? E. Pene 4, ʻīrava 6? Terā ia ʻīrava, teie hoʻi tōʻu toto ʻa tahe, teie hoʻi au ʻa reva ē. Terā, i pāpaʻi ra ʻōna i terā parau, teie tōʻu toto ʻa tahe, teie au ʻa reva ē. ʻA reva ē. Tei roto ʻōna te fare ʻāuri i ʻō i mea nā ia, i Roma. Mau taime hopeʻa roa terā o tōna oraraʻa. E tē tītau nei ʻōna ia Mareto. Teie e Ruta i ʻō nei, ʻa tono atoʻa mai na ʻoe ia Mareto. Hōʻē parau hopeʻa tāna hinaʻaro ra e parau roto ia Mareto. Nō pāpū maitaʻi, tei roto hoʻi i te tūtavaraʻa ʻevaneria. Te ʻōpuaraʻa tāna i ʻōmua mai, tē ʻite ra ʻōna ē tē vai ra te mono, e mea pāpū terā parau mono i muri mai. Te mea ia ʻōna i tītau ai teie. ʻIa hiʻo-anaʻe-hia i roto teie tuhaʻa parau nei, te parau nō te tūtavaraʻa. E, mea faufaʻa. Mea faufaʻa. ʻĀmene. E, ʻoia. Te tūtavaraʻa, ʻātahi roa. ʻEiaha e tāpeʻa noa mai terā parau feruriraʻa tahito. ʻEla, te reira. E ʻeita ʻoe e nuʻu i mua. E au i haere, e au i taʻahi. Te parau ia, parau rahi ia tāna parau ia Timoteo, te ʻīrava 7, i tō na vau i tōraʻa maitaʻi, ʻua oti tā, i mau māite na vau te parau. E terā parau nō te taʻatoʻaraʻa. Terā ia. Māuruuru e te ʻorometua Didier, e māuruuru nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa mai te huru paʻi o Pauro, o Tauro i te mātāmua ra. ʻAhiri terā huru mātāmua tōna, ā? Terā, ʻeiaha e moʻehia, ʻua ʻite maitaʻi rātou ʻo vai rā ʻo Pauro, ʻo Pauro, te hōʻē ʻāti Iuta, ʻo tei ora ana i rōpū i te mau Pharisea, ā? E ʻo te hōʻē ʻeiaha e moʻehia tātou, ʻo te hōʻē o te hinaʻaro i haʻamanaʻo i niʻa i te mau Teretetiano i te ʻōmuaraʻa ra, ʻua haere ʻōna i te haʻapiʻiraʻa o te Hereni, mau feiā filosofo māramarama te reira tau, e ʻua tāvini ʻōna i raro aʻe i te tāviniraʻa hau Roma. Mea rahi tōna mau tiʻaraʻa, e ʻua ʻite maitaʻi ʻōna e aha te mau fifi e fārereihia ana i tōna riroraʻa mai e poro ʻevaneria, ʻua ʻite ʻōna e aha te mau fifi e fārereihia ana i tōna hinaʻaro hōʻē taʻata haʻaparuparu i tōna moral. Terā rā, ʻua roaʻa iāna i te tāpapa faʻahou mai i te huru o Paranapa, nō te mea ʻua hōroʻa faʻahou mai ʻo Paranapa, ʻua faʻaʻite mai ʻōna i tōna ʻanaʻanatae i niʻa i te mea tā Pauro rāua ʻo Paranapa e rave ra. Te reira ia, tē haere atu ra tāua i te tahi mau miniti, tau miniti hopeʻa e te ʻorometua Didier, nō te mea ananahi anaʻe ia tātou e tuatāpapa ai te hōroʻaraʻahia te hōʻē faʻaoraraʻa ʻāpī, une deuxième chance, nō teie taʻata nō Mareto, nō Mareto ʻoia nō Ioane, e ananahi tātou e tuatāpapa mai i raro aʻe hoʻi i te tururaʻa a Paranapa rāua ʻo Pauro, nō te mea i teie mahana tē nā ʻō ra Pauro ē, i te vai haere, ʻa rave mai ʻoutou ia Mareto nō te tautururaʻa. ʻEʻere ānei? Alors, tē nā ʻō ra ē, te hōʻē uiraʻa, ʻaita ānei i roto i tō tātou oraraʻa i te mau taime ʻua manaʻo ra tātou ē, ʻaita tātou e manuia i roto i te hōʻē ʻōpuaraʻa tā tātou e rave ra, faʻaruʻe roa ʻino tātou, ʻaita tātou hinaʻaro faʻahou ʻia nā reira faʻahou. ʻEʻere ānei, te ʻorometua Didier, faʻatopa paʻi tō tātou morale, ʻaore e manuia te ʻōpuaraʻa mātāmua. Te fāʻi pāpū mai te ʻero terā taʻata parau, haʻatoparaʻa te morale. ʻIa haʻatopa na te morale, hōʻē tumu rahi terā. Tē vai ra hōʻē tumu rahi i muri i teie. Terā ia ʻaroraʻa tei tupu i niʻa i te raʻi. E, ʻoe. Te fifi mātāmua roa i ʻō nei. ʻEʻere noa i te taʻata, te huru o te taʻata. Nō te ʻōati mātāmua ʻore rā i te Atua. I faʻahiti na teie parau i te ʻōmuaraʻa, i roto i te ʻōmuaraʻa o tā tātou nei parau. ʻIa ʻore tātou ʻia haʻapaʻo te parau a te Atua, tē haʻapaʻo ra tātou i te tahi. ʻIa ʻore tātou e rave i te ʻohipa nā te Atua, tē ʻohipa ra tātou nā te, ʻaita e tiʻaraʻa rōpū. ʻIa taiʻo na mai tātou, ʻia taiʻo na mai tātou roto ia Taramo 82. 82 ʻīrava 6, tē nā ʻō ra te parau ē, e Atua ʻoutou. Terā pāpaʻi nā hea terā parau e Atua ʻoutou, e ʻere te mea e Atua ʻoe, ʻoe e taʻata, e taʻata noa ʻoe. E taʻata noa ʻoe. Te taʻo ra i matara mai ʻo terā ïa taʻo Kelohim, te Kelohim, ʻua riro ʻoe ei tiʻa nō te Atua i raro nei. Terā te auraʻa, e ʻere te mea e Atua hoʻi ʻoe, ʻaita. ʻUa riro ʻoe ei tiʻa. ʻIa au tātararaʻa te pāpaʻi tumu. ʻIa ānei mai taua taime, terā taime faʻahemahia ai ʻo Atamu mā. ʻEita ʻōrua e pohe, e riro mai rā. Hōʻē ā taʻo i matararaʻa mai, Kelohim. ʻAita rāua i hape, i ʻō na e te manaʻo mātāmua roa, ʻaita rāua i hape i niʻa i teie parau nei. Nō te aha? Nō te mea ʻia taiʻo anaʻe mai tāua te pene 2, pene 2, i tāmana mai nā rāua. Nō te fenua. Nā rāua i maʻiri te iʻoa nō te ʻānimara i terā, i terā, i terā e hana Atua. ʻUa tāmana ʻē na, ʻua riro ʻē na rāua ei Kelohim nō te Atua. Parauraʻahia mai teie, te rāua e manaʻo, teie noa hoʻi ïa parau. ʻUa e pāti moʻohia ia rāua. Mā te feiā rā rāua te parau a te Atua tei ʻite i hea ʻamu, ʻua faʻaroʻo rāua tātou e ʻamu. Te reira, ʻaita atu ra rāua e riro au e Kelohim, e Kelohim, e tiʻaraʻa, e tiʻa nō te Atua, te Atua ora, ʻua riro rā ei tiʻa nō teie nei tara nei. Exactly. ʻŌpī nei. E te ʻohipa ïa e tupu ra i teie mahana mai tā ʻoe parau ra. ʻIa taupupū anaʻe te reira ʻohipa, ʻaita te hōʻē taʻata e morale, ʻaita na. I hea mea rā tēnā ʻohipa. Tē vai ra teie, ʻoia, tē vai ra te tamaiti tara nei i muri nei. ʻOia, ʻoia. Māuruuru e te ʻorometua Didier, tā tāua, tā tātou tuatāpaparaʻa i teie mahana, tē nā ʻō ra, ʻua faʻarahi te Atua i tōna aroha. ʻEita te Atua e hinaʻaro ʻia pohe te hōʻē, ʻia ora rā, ʻia ora pāʻatoʻa rā, e ʻia roaʻa rā te ora mure ʻore. Nō te reira, i te mau taime e fifi tātou, ʻua rave tātou i te hōʻē ʻohipa fifi, i te hōʻē hara ānei, ʻua ineine noa te Atua i te fāriʻi mai ia tātou, ʻia hoʻi mai tātou nō te tāvini iāna. E ʻere ānei, tō tātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa, tē fārerei nei tātou i te mau fifi, tē fārerei nei tātou i te mau haʻapeʻapeʻaraʻa, tē fārerei nei tātou i te mau haʻatoparaʻa morale, terā rā, hōʻē noa mea tā tātou, tē nā ʻō ra ē, e hiʻo tātou i niʻa, tē fātata mai ra tō tātou ora. Mau parau hopeʻa e te ʻorometua Didier, hou ʻoe e faʻaoti mai ai i tā tāua paraparau nā roto i te hōʻē pure, e nō te mea fārerei faʻahou ā tātou ananahi i roto i te tuatāpaparaʻa nō teie ʻEvaneria tā Māreko. Māuruuru. Tā manaʻo hoʻi ïa, manaʻo hopeʻa roa te pani, te auahi tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie mahana, te parau ïa nō te tūtavaraʻa. Tūtavaraʻa mā te faʻaea ʻore nō roto terā feruriraʻa tahito. Terā ïa nō teie e nehenehe atoʻa e tātou. Terā ïa, māuruuru maitaʻi. Piʻo mai te. Tō mātou Metua here, ʻinaʻi nei ā mātou i mua iā ʻoe. Mā te haʻamāuruururaʻa iā ʻoe nō tā ʻoe ra parau nō te pae poʻipoʻi nei. E ʻia riro te reira, e arataʻi ai mātou i roto i tā mātou mau taʻahiraʻa. ʻIa riro te reira ei arataʻiraʻa nō mātou nei, i te rā ʻoe mau nā ʻoe. ʻIa tauturu mai ʻoe mātou i te taʻata tātaʻitahi nei. E faʻaroʻo mai nei i te tuhaʻa haʻapurororaʻa parau nā ʻoe nei. Tā mātou teie pure ʻāmui i te iʻoa o Ietu Metia ra. ʻĀmene. ʻĀmene.